سلام منی شرفمندیں برات و سنگتاں، منی واجہ و کماشاں، منی ہمگنگلیں بیل و براہندگاں، ہر کجا ئے وشدل و وشنام و وشحال بات ئے۔ امید کناں کہ شما درو وش و سلامت ئے۔ سنگتاں، ما کسانیں دیوانے کنگا اتیں پہ شوکت سفر واسطہ کہ مئے گوں شمئے درستانی بلوچی زبان ءِ جوانیں گشندے، وش تواریں، کہ آ مرچی باندا گردے ءِ بیماری ءَ آماچ انت۔ ءُ دیوان توکا ما واٹس ایپ ءَ ہما سنگت کہ سلیکٹڈ سنگت ءَ ما ہما توار کتگ کہ بیا مدد بکناں سنگت ءَ، ہر کس وتی گنجائش مطابق ہر کسی دست ءَ ہرچی بیت۔ بلے بدواہیں مردم ہر جاگہ وتی کارپد ءَ پیش داری۔ آ شریں کار ءَ ہچبر وش نہ باں۔ ہرچ ہما کارے کہ آئی ءَ گوں انسانیت ءَ تعلق بہ بی، ہرچ ہما کارے کہ آئی ءَ گوں ضرورتمند ءَ، بزگ ءَ، گریب ءَ تعلق بہ بی، آ مئے شمئے مات گوہار بہ باں، مئے شمئے برات بہ باں، مئے شمئے سیاد و وارث بہ باں، مئے شمئے علاقہ ءِ مردم بہ باں۔ باز مردم من نزاناں چی پرابلم بی، آ پرچا چوئیں حرکت کناں، آ پرچا چوئیں دیواناں کایاں بدمزگی کناں، آ چی رسی، آ وتی کجام مقصد ءَ لوٹاں من سرپر نہ بی۔ بہرحال دیوان شریں وڑی ءَ روگا ات، بلے افسوس کہ منی واٹس ایپ، منی موبائل ہینگ کنگ بی، منی واٹس ایپ ڈیلیٹ بی، بند بی۔ اور دراہیں سنگت تتر پتر بیتاں۔ من خیال الفاظ دے ما کجا گپا بکناں۔ یعنی یک ضرورتمندے، مئے شمئے وتی براتے، مئے شمئے یک گشندے کہ آئی ءَ مئے شمئے ضرورت انت۔ و برات ہما ہیں، انسان ہما ہیں کہ وقتی تئی براتے درد بی، تئی براتے تکلیف بی، آئی ءَ مدتا بکن، آئی ءِ توار جوڑ بی، آئی ءِ آواز جوڑ بی، وتی کوپگاں چیر بدے، آئی ءَ سہارا بدے، آئی ءَ بگوش کہ ما مشکل وہدا، تئی بیماری وہدا گوں تو ہمراہ ہاں۔ بلے من نزاناں لہتے مردم ءَ چی مسئلہ، چی پرابلم ہے۔ نی منی نمبر ہینگ ہیں، منی نمبر انی واٹس ایپ بند ہیں۔ درو من نزاناں چی بیت، چی نہ بیت، منی درست کٹ بیت، من گڑا دلا گوش کہ سنگتاں بیاں حال احوال بکناں کہ ہرچ ما سنگت کہ ما دیوان نشتگاں یا کہ ما لنک کا ہستیں، پچیں بندیں من نزاناں۔ تو باید ہے سنگت ودا چہ در بیاں، لفٹ بکناں۔ من نزاناں منی نمبر ہنی چطور ہے، چطور نہیں، منی پورے واٹس ایپ بند کتی۔ من اشتی نمبر درست بند ہے۔ ہر کسا کتا یہ سلے حرکت۔ اے منی نمبر بند کنگا ہچ مسئلہ نہیں۔ منی نمبر بند بی، بند بی، من چوشیں درگاہی مردمے نہ آں۔ بلے ہما گریب کہ زندگی و موت گوما اسپتال ءَ کپتگ، شوکت سفر، کہ آئی ءَ مئے شمئے ضرورت ہیں۔ ما اے توار جوڑ بیت کتیں، آئی آواز جوڑ بیت کتیں کہ ہرچ مئے براتے کہ اے گنجائش ہستیں، اللہ داتگاں، اگاں وتی برات مدتا کناں، آ اسپتال ءَ کپتگ۔ تو آئی واسطہ کمو آسانی بیتیں، آئی پریشانی کمو کمتر باں۔ شروع ءَ لہتے مردم اتکاں، جاندریں ویڈیو کلپے دیم دات کہ دیوان توکا بدمزگی بی، دیوان توکا ہرابی بیتیں۔ من زاناں چی واسطہ شمئے کہ یک دیوانے بیگا، دیوان توکا بیماران بارے گپ بیگیں، بیماری ضرورتمندی بارے گپ بیگیں۔ اودا بیا جاندریں ویڈیو ایر بکاں، بیکاریں ویڈیو ایر بکاں، تاکہ مردم درو اتر پتر ببا، مردم درو ہمیں مسئلے سرا گپ بجنا، آ مسئلہ کہ بیمار بارے مردم گپ آ اگنور کنگ بی۔ و پدا ہمیں نمبر سرا اٹیک بکن، نمبر ہیک کن، بند کن، بلاہیں دستی بیت کن، یک کسانیں بیڈولیں ناسرپدی و ناوانندی مردمے باگی، یقیناً بیت نہ کن۔ بہرحال ہر کس بیتا۔ منی نمبر بند ہے، منی نمبر نہیں، منی واٹس ایپ اگر پچ بی رو بی، بل فی الحال ہمیں منی نمبر بند ہے، دوست منی بند کتے، من نزاناں گروپ توکا چی بیگیں، گروپ سسٹم چطور بیت۔ ہرچ براتی کہ مدد کتگا وتی مدد راہ داتگاں، آ واجہ سرا یقیناً آئی سر بیتگاں، مئے اکاؤنٹ شتگاں۔ باقی بازیں مردم یا بازیں براتی جار جتگا بلے ہم نداتگتاں۔ ما یک سنگتی پرسنلی گوشا، میسج کو کہ ما لسٹا کش، منا بدے، تقریباً ما کمے کہ بیتگ ہمشا ما بزانا کہ کیاں، تاکہ ہمیں مردمہ کہ جار جتا ما ہمشا پوشیں کہ شما چونیں انسان ما واللہ۔ شریں کاراں ما ہچبر دیما روگا نیلیں۔ پدا اگاں خرابیں کارے بی، یکی دومیگا زاہ دیگا ایں، یکی دومیگا مڑتگیں، یکی دومیگا پاد کشگا ایں، ما درو کاں یا سپورٹ کنیں، آ ویڈیو شیئر کنیں، آ گپا شیئر کنیں۔ بلے یک شریں کارے بیگیں پہ یک براتے واسطہ، یک بیماری واسطہ کہ مئے شمئے برات ایں، مئے شمئے گشندہ ایں، مئے شمئے شاعر ایں، مئے شمئے ادیب ایں، مئے شمئے قلمکار ایں۔ اگر ما شما وتی شاعرانی دردا نہ وریں، اگر ما شما وتی ازمکارانی دردا نہ وریں، اگر ما شما وتی قلمکارانی دردا نہ وریں، اگر ما شما وتی میتگ بزگ و گریبانی دردا نہ وریں، گڑا چی دردا وریں؟ یعنی یک شریں کارے بیگا، آ شریں کار تا ہم بیا خرابکاری بکن، سلیں ویڈیو ایر بکن، نمبراں ہیک کن، موبائل بند کنائیں۔ من چلو گوشتہ کہ ما لنک راہ ندیاں، لنکا چہ مردم باز وڑ وڑیں مردم کیت، بدتمیز ہم کیت، بد اخلاق ہم کیت، سلیں مردم ہم کاینت، لہتے کہ وسترے فضولیں گپ کن۔ بلے سنگت لہتے گوشت کہ لازمی ما لنکا ایر کنیں، ما سنگت انا ہم کت نہ کتاں۔ اگہ انا کنے ہم سنگت دلا کارم کہ تو لنکا دیگا نے۔ لنک دیگا سبب اشی، تو نزانے چونیں مردماں کایاں۔ بہرحال من سک درد بیتا۔ من یہ درد نہ کہ منی موبائل، منی ڈاٹا آؤٹ با یا منی نمبر منی بند بی۔ یہ نمبر چو ایشو نہیں، مرچی دگہ نمبر بند، من باندا دگہ نمبر کشاں۔ من درد یہ واسطہ کہ ما ہما نیکیں کارا کہ کنگا تا آ سرجم نبی۔ من شرمندہ چہ شوکت سفرا کہ ما ای واسطہ کنگا تا۔ ما ہمائی واسطہ براتا جمع کنگا تا کہ ای واسطہ چیزے بکنی۔ مرچی آن، باندا من بیت کناں۔ باندا منا ضرورت بی، ما بیمار باں، ما کیا توار پر کناں، کئی کرا رہوں، سا ضرور وتی براتانی کرا رہوں۔ ما آئی کرا شرمندہ کہ آئی کار ما سرجم نکو، من درد ہم آئی کار نامکمل بیت۔ عجیب انسان ما واللہ۔ یک برات یک کار بی، یا بدا بیا سیکس ویڈیو یہ کن، جادری ویڈیو یہ کن۔ بیکار فضول حرکت بکن۔ نہ مئے توکا انسانیت ہا، نہ مئے توکا بلوچیت ہا، نہ مئے توکا مردم گری ہا۔ ما نظر دنیا کجام کو روگے، ما الٹا دشائے روگے۔ دنیا سوشل میڈیا شریں وڑے استعمال کا، ما الٹا استعمال کریں۔ دنیا کامیابی نیمگا رو، ما جہلگی نیمگا روگے۔ افسوس بی مردم یار۔ چون اشارے دیوانے، درائیں گشندہ جاگہ کتگ اتاں، درائیں ادیب جاگہ کتگ، درائیں سنگتاں گوشگا ایں، سوائے کہ لوگ تر مرچی من روچگ بیتگاں، سوائے کہ مردم بیتگاں۔ گرما اتکگاں چہ کارا نہ وپتگاں، یکی حرابی حرکتے مکنتے۔ کیا بچار وہ کیا چی کرگے، کیا چی نہ کرگے۔ ایچو بزگی، ایچو تکلیفی، یکی شو تو نام واسطہ کرگا ہے۔ ہر کس نام واسطہ کنگے، شما ہم بیائے بکنے نام واسطہ، نام بزیر، اگر یہ نام شمارا رسیت، ہچ خرابی نیست، بزیر تے نام۔ یہ نام شمارا بلا دو، منا نام ضرورت نہیں۔ منا ای کرا ضرورت، منا آ منا گندگے، منی کردارا گندگے۔ ما ہمیں کرا چی لوٹاں۔ ہم منا نی جان سلامتی بکا، منی چوکان سلامت بکا، منی دست پاد سلامت بکا، یہ من واسطہ باز، منا دیگہ ہچ ضرورت نہیں۔ بلے یہ ڈولا کنگ، دیوان توکا آئے خراب کنگ، بلے من سک دگہ ڈولا آیاں، بلکہ بیتکا منی آواز توکا ہم کہ من جذبات بے، ایموشنل بے، تو من، کہ من یہ چیز نے نمبر موبائل کلام پر من ہچ درد نہ ہوں، بلے من کر، من یہ کار کتکا من نظر نہ کار چطور بی، کیا جار جتگا، کیا نہ جتگا، کیا داتگا، کیا نہ داتگا۔ ہمیں ضرورت مند یا چیز آئیے سر نبی۔ اچھا سر کتگا وہاں، آپرین پر شاباش باتے۔ بازیں براتاں داتگ اتاں، آئی اکاؤنٹ ءَ سر بیتگ، بلے بازیں نہ داتگ، جارے جتگ۔ سوزیں بلا۔ چی کت کن مردم؟ چی گوشت کن؟ کیا گلگ کن؟ شمارا گوں انور غلام گوں ما زدی ءَ بکن، وتی زد ءَ کشت۔ ہرچی گوشت ئے گوشت ئے، کلاگ زیرے، کنت کنے، دشمنی کنے، زد کنے، بکنے، پرواہ نہیں۔ انور غلام یک فردے۔ بلے ہما برات گوں ما دشمنی کنگا کہ بیمار اسپتال ءَ کپتا، زندگی و موت گوں ما لیب کنگے۔ آئی چوک آئی انتظار ءَ آں۔ آئی لوگ بانک، مئے شمئے گوار ءَ آئی انتظار کنگے۔ آئی برات کجام حالت ءَ اسپتال ءَ کپتگاں۔ کئے دست شہار داں، کئے لوٹی چیزی؟ دست شہار دیگ، لوٹگ آسان زنا؟ در دنیا کہ من ضرورت مند بیا من مدد کرے، ہچ آسان نہیں۔ یہ بلائیں درد بھی انسان دلا، اک مجبور کا یا کہ وتی براتاں توار پر کن۔ وتی ما برات توار پر کریں، بھئی، یہ شمئے برات ہیں، یہ شمئے گشندے ہیں، یہ شمئے ادیب ہیں، یہ شمئے شاعر ہیں، یہ شمئے ازمکار ہیں، یہ کپتا ہے، بیمار ہیں، یہ مئے علاقے مردم ہیں، یہ نشے آماچ ہیں، شما مدد کریں، شما یہ ڈول کاراں کم سے کم مردم یہ ڈول پنگ دور نہ دات، یہ ڈول خراب نہ کنتے۔ بہرحال ہرچ برات کہ ہما گروپ ءَ ہور بیتا، اگر من چارگ ہیں، ہما گروپ ءَ اگاں لسٹ ہستے، ہما لسٹاں پلیز گار مکنت۔ ہما لسٹ ءَ من سرا راہ بدی ات۔ آنی من نمبر فی الحال بند ہے، نظر پچ بی اے نبی، ما ریکویسٹ آ داتا۔ ہر کس منی ون ٹو نمبر ءَ زانتے، منی ون ٹو نمبر سرا ہما لسٹ ءَ راہ بداں۔ اسپیشلی ہمے بحرین ءَ سنگت ہستاں، گروپ ءَ گون بیتگاں، اگاں لسٹ ہستیں اودا۔ من نزاناں گروپ چطور بی، چطور نہ بی، منا وکے کی کت، منی پورے موبائل بند، واٹس ایپ ڈیلیٹ کو۔ معاف کا شوکت جان، دلا باز لوٹتا تئی واسطہ باز بکناں۔ نہ صرف تئی واسطہ، من ہرچ ازمکار ہے، ہرچ گشندہ ہے، ہرچ قلمکار ہے، ہرچ ادیب من دوست باں، من ہرچ واسطہ مشاں پرواہ نہیں، من تکلیف باں، بے واب باں، گپ ورا، بلے من بکناں۔ بلے من چہ شوکتا، شوکتا فیملی چہ پہلی لوٹاں کہ من یہ کار نہ سرجم بیت۔ کوشش کناں کہ سرجم ببی، بلے اگر نہ سرجم بی، منا پہل بیت۔ سلامت بات دیوان۔